Em Läwen jeft daut metunja, daut Situationen buta onse Kontroll sent. Eenje Menschen brucken eenen deepen Faul, om werkjlich eenen Oppschwung to haben. Wan wua een oolet Hus es, mott daut ieescht toopjefollen, daut doa eenst wan een bätret, hechret Hus oppjebut woaren kaun. Un daut mott von unjen, vom Fundament aunfangen, daut jeit nich bloos doa eefach bie dee oole Wenj hecha to buen. Em jeistlichen un emotionalen Läwen sent väle soo, dee muchten bloos, na jo, hia dise Wenj, ekj woa daut bloos hecha buen, hecha buen. Un daut felt eenst wan toop un doa faulen väle Metmenschen unja, entwäda de Partner ooda de Kjinja un aundre Wenj. Daut es mie väl too schod, dise Wenj opptorieten, waut wie emma soo jehaut haben. Daut hab ekj emma soo jehaut un daut woa wie wieda soo haben. Gott lat metunja too, daut doa een deepa Faul kjemt, daut doa werkjlich een niea Aunfank kjemt, dee werkjlich wieda väawajch komen. Eenje Menschen sent em Emotionalen soo deep jefollen, em Wirtschaftlichen, ooda enne Ehe, soo wiet, daut doa eenst wan soo wiet komen, ekj mott fresch aunfangen. Daut Interessaunte met Gott es, dee jeft ons niee Stunden, niee Doag, niee Wäakj, niee Moonat, niee Joaren. Dee lat ons nie aunfangen. Soo, nu es een niea Dach, nu kjenn wie fresch aunfangen. Un soo es daut en ons Läwen uk. Kjeena es soo perfekt, daut daut emma aules funktioniet. Eenst wan fresch aunfangen un sajen, ekj woa waut Nieet oppbuen. Un gaunz besonda aun de Jefeelen. Väle loten de oole Waunt soo lang stonen, daut daut gaunz kloa es, daut doa eenst wäa unjafollen woat. Un wan es wäa unjafollen, na, nu bruck ekj Help. Ekj woa daut em Alkohol sieekjen, enne Drogen sieekjen, em Rombrellen sieekjen, em Näakjsten rauftalen sieekjen, em Rajcht han sieekjen. Un dee brucken eenst wan, daut Gott daut toopfaulen lat. En Oolen Tastament, en Hesekiel Kapitel 36, Varsch 26 sajcht et: "Ekj well junt een nieet Hoat schenkjen, un een nieen Jeist well ekj junt jäwen, un ekj well doa junt een fleeschnet Hoat jäwen, un daut steenane Hoat wajchslen, daut jie een fleeschnet Hoat kjennen han." Gott well ons een nieet Hoat jäwen, Gott well von nieen aunfangen. Ekj well daut wajchslen, daut jie kjennen een nieen Jeist han. Woo es daut en die? Blifst du aun oole Jefeelen henjen, waut die eenst wäa die metjejäft han, waut du lang weetst, daut dee nich sellen wieda sennen? Ooda best du bereit, okay, dise Jefeelen woa ekj oppbräakjen un waut Freschet aunfangen? Gott haft ons soo leef, daut hee ons emma wada mucht, daut wie kjennen fresch aunfangen, soo es een nieen Dach uk met niee Jefeelen. Bloos dise oole mott foaken met eenst een doahäa, dee mie halpen kaun. Veleicht hab ekj nich de Maschien, om dise Waunt opprieten, waut bie mie passieet es enne Kjintheit. Oba ekj wull wäm om Help froagen, dee mie halpt, dise Waunt opptorieten, wan dee haft de bätre Maschien doatoo. Un soo es wäm de bätre Maschien es un ekj dän aunnäm, es daut uk kjeene Schaund, eenst waut aunnämen fa een perseenlichet Läwen, waut fresch aunfangen opptobuen, daut et kaun uk die veschieden sennen un daut nich soo väl Menschen brucken doa unjafaulen.